Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà ngàí vtv́nlv́m íe wa we kà go svng yv̀nglv́m wàì. Yeremi 33 tut 3 ciq taq, ngà svng ègo ngà, ngàí nà svng vtv́nlv́m íe. Nàí mèsháò we ring nø, jórnònggùn vl nø, gún mvtǿmshì rì dang ngàí nà svng dvtanlv́m íe wae. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcèrì tékaqí gvzà shù ngì we mòngkà ciq íe. Mòngkà ciq yaciq svng nøt taq ríì nìgø cv́n màdvgø nø mvlú nì, BC 587 nǿng taq Nebukadnezarí Zedekia koqkv́m svng tūng chø̀m taq rú ngò dvgvp, Yehowa Gvray kèní tuq we kà dvtut kà íe. Gvrayí nø kà dvtutshú Yeremia svng nònggùn zikà lvp yà ngà, tiq vjú røt lòng vkoq vkv́ng tiq pv̀n íe. Vnvm vchvng rìé, Gvrayí nø ngà kaq ègoshà wa rvt vkoq vkv́ng èzíì we íe. Bø̀ngte we vsudorì koqkv́mrì nvng vhǿm lúnlv́m rvzaqe í we. Nagit rvtø̀ taq cv̀mré tiq gǿ nø ang gvzà vhøm mvyǿ we sùngdín bvr nvng vhøm lún bǿà rvt gvzá nøtshø̀m nø dvbùe. Wepā dø vnvm vchvng rìé, Gvrayí nø rvcv́ngcè gǿ vrv̀m kaq ang kaq vjú røtlv́m vkoq vkv́ng èzíìe. Wervt vnvm vchvng rìé, Gvray kaq vjú røt ràe. Tiq, yvk we mènàhǿ mò nìgø Gvray kaq vjú røt ràe. Vní, yvk we rvtø̀ taq Gvray kaq vjú røtshì ràe. Vshø̀m, dvjà vrv̀m taq vjú røt ràe. Wervt vjú røt lòng nø kv́m vsvng dvpvt Gvrayí zi we vkoq vkv́ng tiq pv̀n íe. Vní, vjú røt lòng nø dv́nkà tiq pv̀n íe. Vnvm vchvng rìé, vjú røt lòng nø dv́nkà tiq pv̀n íe. Èrøtnøng vtv́nalv́m íe wae. Gvray nø vsvng nvng màbóng, vsvng vjú røt lòng svng Gvray shóngwv́mshìe. Rvcv́ngcèrì vjú røt kà Gvrayí táòe. Abraham Eliya maq vjú røt kà Gvrayí táò nø dàlv́m vtiqlv́m dø vtv́na yà ngà. 1 Koqkv́m 18 tut, 21 ciq kèní 40 ciq. Gvray nø Eliya vjú røt kà svng vtv́na yà ngà. Gvray dvgùng bung yà ngì, wervt vjú røt lòng nø dv́nkà tiq pv̀n íe. Vshø̀m, vjú røt lòng nø jórnònggùn íe. Vnvm vchvng rìé, vjú røt lòng nònggùn kù ngà gvzà v̄le, vtiqlv́m dàlv́m dø íe. Epesu 3 tut, 20 ciq, Mati 17 tut, 20 ciq taq, Gvrayí wá ngu nòe, mvngā kashí chv̀ng dv́ngte kv́m nø tní, shìgùng shøt dv́ngshì we dvta nòe. Vjú røt lòng nø zìdvng màvl. Vjú røt lòng kèní pà gø wá ngutshì we Yesuí shèngø nìe. Mako 9 tut 23 ciq. Wervt vnvm vchvng rìé, nøngmaq nø vjú røt lòng taq dvzaqshìlv́m wàí. Pàwá wani dvzv́r kàru 16 tut, 25 ciq taq, Shila nvng Polo tūng chø̀m Pilipi wamà tūng chø̀m taq, Gvray mòngkà rvtnø, dvbùshv̀ngkà rvtnø, tūng shvrúng bǿà. Inìgø angní lvngà nø, zānìgø, mvjòrnìgø, vjú røt nø, Gvray kaq shvring shvtà wà lúngì, wekvt tūng chø̀mrì vtá nè. Angmaq gǿ vrv̀m kaq vdǿ nò we shv̀mhǿng mvng bǿngrì vpǿn nè. Wekvt tūng chø̀m vsóngshú pè nø gvzà dà nø svre lúngì. Vdè nø vdè shvtshìlv́m wa nø shv̀mcè shv̀mshvnaq tiqka hángshì nø shvtshìlv́m wa dvgvp Poloí vgá mò nø, Gvray dvbùshv̀ngkà tūng vsóngshú pè tiq chø̀m vsvng shvngbe kaq shvngø tnò yv́ng kèní, weyaq taq tiq chø̀m vsvng shvngbe svng tìløp zí yà ngà, chutchv́ng we jejú lún yà ngà. Wervt vjú røt lòng nø jórnònggùn v̄le wa Polo nvng Shilaí gø dvtan yà ngà. Kv́mnø tní nøt màcv́mshaq døngdøng wa vjú røt ràe. Namaq vjú èrøtnøng lòng svng vtv́nalv́m íe wae. Gvray nø yadø wa rvt vjú røt lòng taq dvzaqshàì, shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng.